Yini-asn Yasuɛ: Lḥaqq ayad, lḥaqq a-rad-awn-inix, yan ifln imi n-tzribt iɣli s-wulli zɣ-mani yaḍni, imikr a-iga, iga amxxar. Imma walli ikcmn zɣ-imi n-tzribt iga amksa n-wulli. Nttan a-mi irẓm ubwwab, d-wawal-ns as-a-sflidnt wulli. Ar-n-yaqra s-tilli ganin tins, kraygatt yat s-ism-ns. Ar-tnt-d-issufuɣ s-brra. Iɣ-tnt-d-issufɣ ra-iftu izwur-asnt. Ḍfurnt-t wulli-ns acku ukznt awal-ns. Rad rwlnt zɣ-yan igan aɣrib, ur rad t-ḍfurnt acku ur rad issannt awal n-iɣribn. Yasuɛ yut-asn lmɛna-yad, imma ntni ur ssinn ma ira ad-asn-t-srs iml. Izayd Yasuɛ yini-asn: Lḥaqq ayd-awn-ttiniɣ, nkkin aygan imi lli zɣ a-kccmnt wulli. Kullu willi d-uckanin ɣayd-izrin, imakarn d-imxxarn ad-gan, ur srsn-sfldnt wulli. Imma nkki gix imi, yan zɣ-gigi ikcmn ira injm. Ar ittffuɣ ar ikccm ar ittafa ma-ɣ a-iffrd. Ɣakud nna d-yucka umxxar, ur a-ittiri abla a-yakr inɣ ihlk. Imma nkki uckix-d ad-awn-tili tudrt, tili-awn tudrt ikmmln. Nkkin aygan amksa ifulkin, amksa ifulkin a-ittmmtatn f-wulli. Han imkiri ur igi zund amksa, acku urd tins ad-gant wulli. Iɣ-n-iẓra uccn ifta-d, ira ifl ulli irwl, yamẓ-tnt wuccn iftts-tnt. Ira irwl acku imkiri ka a-iga, ur as-illi yat ɣ-wulli. Imma nkki gix amksa ifulkin, ssnɣ tinu, ula tinu ssnt-iyi. Ɣmklli iyi-issn Rbbi Baba, issanɣ-t nkki. Rad fkx ixf-inu i-lmut f-ssibt n-wulli. Dari wulli yaḍni, ur a-d-ttmununt ɣ-zribt-ad. Iqqan-iyi-d ad-tnt-d-smunx ula ntnti. Rad sfldnt s-wawal-inu, tili yat-tuwrut yili yan umksa. Hayyi ɛzzaɣ dar Baba, acku rad fkx ixf-inu i-lmut bac a-d-nkrx s-tudrt ljdid. Ur illi ma rad-iyi-ikksn tudrt-inu, walaynni ra-stt-fkx nkki. Ẓḍarx a-stt-fkx, iẓḍarx a-stt-amẓx dax. Ɣmkad as-iyi-yuṣṣa Baba. Ar sflidnt wulli-inu s-wawal-inu, ssnɣ-tnt ar iyi-tḍfurnt. Ar asnt-akkax tudrt idum, ur ra-sar-tthlknt. Ur rad iyi-tnt-ikks yan zɣ-ufus-inu. Baba lli iyi-tnt-ifkan yugr kullu ma illan, ur iẓḍar yan ad-tnt-ikks zɣ-ufus n-Baba. Nkki d-Baba yan a-nga.